Bego akkene mui Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhor udije noto sire bondona gorongor. Ebong sei loge tar dirgho 45 bojor song debo maneyor hito suk mongolotte je dhormogani bilei di jeyegoi, sei dhormor uddisse bondona gurinei guri, iyot sroddheyo Sumanalankar Mahathero Bhante sumutto tubo oye Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho soho totha otit, bortoman ebong bobissot songhor uddisse noto sire bondona gurinei guri. Ecche iyot jedukkun nahi tumi sroddhaban sroddhaboti dayok dayika tubo oyo, toma siduyo mor jonmo jonmantoror tubeye danomoy silomoy bhabanamoy punyo rasi bitoron gurinei guri mui di ekkan hoda batta hobar lai argani gorongor. Hajei ecche iyot je ami tubo oye bekkunor ekkan janda olode, jibe tomar priyojon, aponjon, sei priyojonno ba sei aponjonno, tomar borjonno, je hi hoide ei songsarottun teje aji jeyegoi, hajei gelle jokke nahi tar uddisse pas polla, jokke nahi tar uddisse songodan guri de jar, se lokkene hoda battar onusare onek jonore pot degei di jeyegoi, onek jonore gyan abujiber ba gyanor pottan degei di jeyegoi bekkuno sidu. Hajei amar bandegune hoite Tripitogot hoite Bhogoban Buddho pojjonto hoi jeyede olode, hono ekko manje judi gom ham oi judi ke gorede oi, tahole se manuchunor sugoti obossombambi, tara hamakkai guri sugoti lab goron. Hajei senolai judi hamakkai jei babe tar jinghanigan te gonge jeyegoi, sei jinghaniganottun te judi hamakkai judi mullogan judi pele malen, tahole nichchoi hoito te sugotoyo prapto oi jebogoi ai, hamakkai te gom jagat jei jebo. Bhogoban Buddho emen ekkan hoda, emen ekkan sikke di jeyegoi, jei sikkeganor doge doge manuchchune judi adile malen, tarar bortoman jinghani hoi ar poroborti jinghani pojjonto tara suk ekkan pebar argani guri paron, sugot puribettei ekkan hamoroj guri paron, ebong ki ei onitto songsarot jonmo ona, muri jana, ei dukkanottun uddor obatte ekkan hamoroj ekkan guri jei parondoi. Tobe prottekti manje judiyo ba tara dukkanore dukko bilinei, ei, hi hoide, bujinei buji hobor penei pei dukkot thebar lai judiyo ba no sele yo bote, hintu amar ei je asokti jukto chitto jibe nahi age, amar ei je lobho moho ondho je monan age, ei monane asole prokrito dukko jinissanore ami dukko moneyo guri no pari. Haronan olode, ekkena ole je ami Changma-une hoi bile folonar mono aja pureye, domonar bile mon puror, omugor bile mon puror. Hintu asole mon purona mane olode trishnaganore choritatto guri paranaganor opor nam. Badi hodai hoda gele, folonan daboye, se jinissan lagot peyoj, omukkan daboye, se jinissan lagot peyoj. Ei se jinissanire ami mono aja purona mone guri, se jinissanore asole ami suk mone gurir. Hintu asole prokrito pokke se jinissane amare aro poroborti trishnar je ekkan singor, trishna jen ekkan udibar lai ekkan je bebostoppona guri der, iyen ami buji loi no pari. Senolai je jinissane loi asole prokrito bhabe ei songsaranot jonmo dukko, jora dukko, bedi dukko, moron dukko bhog guri pai, se jinissanore asole ami prokrito suk mone guri. Ebong je jinissane loi ekko manuj dugottun sirotore uddor o jai, se jinissani amattun guribero mone no hoi. Gotte amatte sangadik guri hosto, sangadik guri muskil. Hodo somoy dayokkune hodo somoy hidi complain goronde. Ah, bhante, jodo jokke hodo sat. Bana bole bhantegune dano hoda hon, silo hoda hon, dano hoda hon, silo hoda hon, ekkayo bile mane se obola no hon. More hoyekjone se hoda pijor gojjonde. Mui tarare badi guri honge. Ei iskulot judi gele mane ballo sikkebo jokke nahi lega pora sigeba mastorune, jedokkon song hi hoide no paron, sedokkon song pora bodole no donde. Uju judi iye ole malen se lokke te bodole donde pora. Tarare honge de mui se hodagan. Parile te bodole donde. Jehetu bhantegune dekkonne manuchchune sil no palan. Jehetu bhantegune dekkonne ei manuchunor tarar jen nahi Buddhor sikke jebhabe, jebhabe tarare sikke dikke jai, sebhabe tarar hi hoide gori udi no paranai harone borabor, borabor se subject-ko puribar, se subject-ko sigibar. Te tasara arekkan bisoy agede, hi hobor po? Ejanye dhoronor sobha ona ekkan alada hoda, prokrito bhabe dhormo sobha ona ekkan alada hoda. Ami judiyo ba igunore dhormo sobha hoi, igun asole prokrito bhabe dhormo sobha oi no pare. Ittei hole ejanye dhoronor sobhat olode muloto ei je, jehetu danor sobha, jehetu punyor sobha, haje senolai danor hoda, punyor hoda, ebong se punyogani rokkonabekkon guribar hoda batta yo olode hoi pai de. Judi dhormo sobha judi ole solokke dhormo hoda hoi para jebo, dhormo sobha hokke oi prokrito bhabe dhormo sobha oide olode judi ikko judi ei bhabonar sobha judi oide oi, bhabana course judi ole, bhabonar judi bisoy ole malen solokke prokrito bhabe dhormo hoda hoi para jai de. Sen olai tumi digibede hono palla judi hi hoide bhabana judi sumile malen digibede bhabana lokkene je hoda battani ho jai, sob somoy olode sommok desona ye gora jai. Nirbanor hodayo hoye jai. Hijenni gurinei nirban lab oi, se pottan dole guri ingit de jai. Jen nahi prokrito dhormo, Bhogoban Buddhor dhormogan jenor harone pittimit sidei di debo maniyore bujei dibar lai seye. Jehetu hono ekko manuj nirbanan judi pebar judi sele malen, se pottano sara onyo hono ekkan pot nei. Ebong ki te sei pottanot jehetu jeye, se pottanot sommegoi, jehetu bhabanabo sommegoi, haje se lokke te sei bhabe ei desona gora oi. Se nirbanor belai, se hi hoide dukkor, dugor haranor belai, bej gurinei bujei de oi. Te ejanye dhoronor sobhat olode jehetu igun danor sobha, te dano hoda no hole malen sokkene no milegoi. Dano hoda no hole, silo hoda no hole ba hiyo hobo ai. Dano sobha or, silo sobha or jogon, se sini baddo ho jai. Te ebong ki ibeniyo je nogonyo tai noi abar. Ikko manuj, prokrito bhabe manuj jinghanigan judi, manusso jinghanigan ta judi dole guri sundor bhabe judi rokkona bekkon judi goto sai de oi, ini dorkar oi. Te ebong ki iben ekkan hoda aro, jodi hono ekko manuj nirbanan jodi pebala jodi sele mela tattun manuj obode, manuj jodi obatte jodi sele mela tattun punyo joar ono lage. Te sanye dhoronor dorkar oi ai de. Te se nolai hodokkani khetre e janye dhoronor sobhat olode bises guri bhante hone lokigor bhabe yo desona goronne. Lokigor desona yo goronne ei songsaranot. Dole gurinei hi hoide, dharmik jinghani, punyomoy jinghani hadebar lai oi bej gurinei olode upodes don de. Jemen ami jodi ei rini sidi oi, jibe nahi kalogoto oi jeyegoi mastor babu, te tar jinghani ono moddhe hudukkun manjore, hudukkun manjore hi hoide sok pudei dilo, hudukkun manjore okkorun sinibatte bebottapona guri dilo. Haje je okkorun sinene sini manuchchune dhormo boi puttok made patton, ecche hi hoide nanakkan jinis padi made patton. Jeno ekkan je hi hoide gom ekkan upodes, gom ekkan jinis padi. Bhogoban Buddhor ekkan hoda hoide olode, jara nahi susto pode solafera goron, jara sot pode solafera goron, nije judi sot pode judi solafera judi golle malen, nijor asoron dol ole, nijor bebohar dol ole, se lokkene jara nahi sigunor sannidhye poron, tarayo se dodoge sigun, se dodoge tarayo bujilon, se dodoge tarar bebohar, soritro ibini gorei udi. Jemen ikko bo Mongol Sutro hoda, onek jone Mongol Sutro suni. Mongol Sutrot ekkan hoda agede, "Asevana ca balanang" jen ekkan hoda ekkan age ai de. Ortat murkho loi je, murkhore je seba pujo je no gorana, murkhore seba no gorana. Ei murkhore seba no gorana jinissan asole muloto ene bade hodadi hodo gele murkhore seba no gorana, jenor ortho bile tare jen pai no dena, ba tar loi song no pa, tare hi hoide seba, mane honokkan hebar jinis no dena, ba tare no sana, suge duge no sana, e janye dhoronor guri ami buji. Hintu judi ami ei darsonik koi judi, darsonik nojore ami judi senore explanation guri di oi, ami pedi olode asole tar loi song no paranaganore bujebonge. Ek ta loge loge no adana, ta doge doge solafera no gorana, ta loge ek loge beran seran no gorana, ta loge ek loge hoda batta no hona. Edokke dhoronor garani bej gurinei bujai. Hiya? Jehetu amar ei monan olode ekkan obbesor das. Ei monanore tui je jinissan bar bar, bar bar, bar bar obbej guribi, te se jinissannoi olode gorei udi. Ekei rup bhabe ei monano doge doge olode ei jinghanigan gorei udi. To senollai tui ei monanore, ei jinghaniganore jei poribessan dibi, te sei poribessannoi te gorei udibogoi. Sa hajei bojong poribes judi pai, bojong hoda bar bar, bar bar, bar bar judi sunede oi, se lokke se manucchor tar hodagani hodeyo bojong hoda hobo, tar beboharaniyo bojong oi jebogoi. Mulot olode senor harone ei asevana ca balanang sikkegan Bhogoban Buddho Mongol Sutro moddhe hoi jeyede. Ami onek jone se jinissanore bujinei bijiyo no buji, suninei suniyo no suni. Senollai amar ebong ki emon ekkan jinis agede, dogon ole gomanore ami bojong mone guri, bojonganore ami gom mone guri. Senollai nijore nije sob somoi right point mone guri, nijore nije sob somoi gom mone guri. Manje hajar lakh sikke dikke dedok, hajar lakh gom pottan dege dedok. Je manucchunor ei attor ohongkaran bej gurinei thebo, self ego bo jattun bej gurinei thebo, igune tara manjor sikke, manjor upodes, manjor dege dibekke pottan tarattun adi jebar mone no hoyoi. To jenor gudiye tar bebohar, tar asoron, tar sal soritro harap oi jayoi. Te se lokkene se manuccho hi oi, dogon ole aji jayoi. Hindokke doronor Bhogoban Buddho hoide olode, jarar sal soritro dol oi, asar bebohar dol oi, igune nahi, igun nahi borobo dakke porbodo dok. Borobo dakke porbodore ek durottun janye gurinei dege. Thik todrup onusare geni manjor genir asoron, tar sal soritro, tar bebohar, asar asoronaniloi tar sin pujjo oi. Sigunore durottun dege. Ar judi bojong hachchek, bojong bebohar ole malen mujungot theleyo no dege. Andarot sel arai para togele sung no pai sigunore. Senollai dega jaide amar ei somajor moddhe jigune gom haman bej gurinei goron, goman bej gurinei goron, igunore bej guri durottun dega jai. Tarare duro durittun hobor pa jai. Tara nangani sero hittedi side jai. Ar jarar bojong beboharot bej gurinei thebak, hono ekkan sot hamot nei, hono ekko manjore upokara hamot nei, hono jonore sahajjo sombolot nei, hono ekkan sot bebohar nei manjoloi. Enokke dhoronor manucchunore je odo jat ignore gora dore. Edeyo ignore guribo, odeyo ignore guribo, sanye guri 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 se manuccho tar songsaranattun tar puropuri nang sojjayo lugi jayoi. Ami do jonmo loyei onek jonor nang sojja ekhono porjonto age, hintu onek jonor nang sojja totally bilupto. Je manucchune bej gurinei ei hi hoide gom ham guri jei pajjonnoi, igunor nangani bej gurinei pa jai. Te jara nahi totally bojong ham, gom ham no guribak, enokke dhoronor manucchuno nangani totally no thai oi. To haje senollai ekkan jinis olode, jigun nahi sot puruj, ei sot puruchunor hoda batta boiyor moddhe ullekh thai, ba hi hoide pondit jone tarar hodagani honde olode, se jinisanittun hiju ekkana sigi lobar lai. Se iyanittun ekkana hiju, beboharani ekkana hiju ekka sigi lobar lai. Jara prokrito bhabe dhormo chorcha guri guri than, dhormo loi lutput oi than, enokke dhoronor manucchune tarar asoronanir darai, tarar beboharanir darai olode manje tarare sinon. Jidu jedak sat, jidu thedak sat sinon. Ei Onath Pindik srestittun ikko ji elode, tattun do so elode dibe ji elak, Subodra ikko, aro Sulo Subodra ikko elo, sigon Subodra ikko elo aide. Emen ekkan jagat bojeye, je jaganot nahi Buddho dhormo songhor nang totally no elo. Ei sanye dhoronor ekkan jagat bojede. To sidu bojei peyede olode tar mulot ekkan haron elo. Haronan olode hi? Onath Pindikkoi nahi se Ugrosen tara somajje elak ekkan iskulot lega sikkon. Sokke jugot do ama dokke iskul noi. Sokke jugot olode ui Brahmonottun sigon udi ai. Ei sanye dhoronor iyot mane ekloge tara sikke orjon gojjon. Ene ene se lokke gaburo hale tarar ekkan hoda batta hobolok rari gojjonne olode, "Tottun judi ji ole, mor judi po ole mane bodi di, iye, mane mui bose mui tui bodi hebe. Te mottun judi ji ole, tettun judi morot po ole mane te judi bosai de mottun bodi puribo." Ejanye donna tarar ekkan mane iye elo. Hoda batta ekkan elo gaburo hale. Ene ene ekdine ede hi hoide bera ecchede, bera ejana mane olode ekkan business-or hamottei Srabostit ecche. Srabostit eneye Onath Pindige ta jibore hoide ibe olode tor second bap. Haron mor ibe olode ekdom best friend. Tor ibe olode second bap. Tare dole guri sanar bar daitto olode tor. Ene ene hi gojje? Sulo Subodrayo oide ba hoi hai. Tare etto dole guri boron bujon gojje. Ikko babore, ikko gorbare, jittur gurinei hi hoide somortho huloi, sanye gurinei gojje. Tar seba pujo denedi, edattun monot purinei puri. Ene ene ekdine hoda batta hode hode hoide bile, "Tolloi ami gabur thakke ekkan hoda batta hobolo gojje de monot agene ene tor?" Bile monot do ene age. Ar tor ei jibo mo gorot mo pubotte bode na hor. Ene ene se hi hoide iye hoda peleyo no bacche. Te Buddhore jani jonai, Buddhore jokken hai janeyegoi Bhogoban Buddho degede, itarar ekkan mane future dol age, tara hormo phol dol age, ebong ki Onath Pindige ta jibo judi sidu judi bodede oi, Onath Pindigo jibor darai sidu dhormo protistha oi jebo goi, dhormogan sidu pudi udibo. Bhogoban Buddho mane se jinissan dekke ai de. Ene ene Buddho jugot ami ei je Visakha kahini ekkan pedibo. Visakhare jokke nahi boder attogan bor di, dochan bor di, attobo hi hoide, iye, pundik dede. Judi hamakkai judi bul gorede mo jibo, mo jibo judi bul gorile mane bina bisare, ona bisare tumi tare di padei no pariba. Ei attobo pundik manje tara biser guribak. Judi hamakkai judi bul dele, tara mane tara upodes dibak. E janye doronor gurinei, ei edeyo Dhananjay janye gurinei Visakhare se attobo manuj di, attobo pondik di, thik edokke gurinei edeyo Onath Pindige ta jibo loge seni guri atto jon di padeye de. Hi oye bole, itara olode tara ei ulongo sonyajire seba pujo gottak, langda ona manjere huchchak tara. Ene ene iye ta sorboi dagi dugoi ekkena salam gora bajei dilo. Salam golle. Gecche soro mujunge ede langda ona age ki ede laje hayo ei no pare. Ene ene mane se hoda holo. Mane ekkayo laj nei, e sanye gurinei hoda batta hoye. Utte rak ta sorbottun. Dabi dibette purustut jeyegoi. Na hoide mui ene bade jidung noi hor. Bicharo huribo. Ei se bicharot se hoda battani mane ede ta jukti bo te holo. Mor hoide sor mane sibe mor sor noi, ibe olode mor bap. Jigune more sigonottun ri dangor digol gojjon. Igunore pele nei ikkunu igun olode mor bap, ibe olode mor ma. Te sei mor bappo mujungot, mor mabo mujungot ikko manuj hoide mane sodro guri age ki, mui hene sojjem, mor do sitto sahos no puloi do. Mui lajang do. Hon te no lajatte sennoi. E janye doronor guri mane jukti torko jokke nahi di. Te tar sei atto jon pondikkune ducchon no delak. Te tara iye mane tara hodak sadonne olode edar sen hono ekkan duj noi. Te eti age tumi se jinissan mano, sen tomar bebar, hintu te jehetu tattun mone no hor, tattun jehetu lojjar iye age jogon, sen tare tumi by force guri no pariba. Te no mane jogon tumi tare hi hoide jor jobordosti guri patta noi. Ene ene ta soribor mone mone ekka ekka hena. Te janye gurinei, janye gurinei te hi hoide ama Bhogobanunore, ama sonyasigunore janye gurinei te iye gojje, ei hi hoide ijjot macche, muiyo bala sujim. Hoide bile ma, accha tui hare pujocche na, tui pujocche sigun hi dokke de? Ei jotte holode, mui hoide jigunore nahi mui pujong, ibe olode jibe nahi dhormogan protista gojje sibe emen ikko manuj sibe orohot. Tattun trishna nei, tattun lubhan nei, tattun rakkan nei, tattun ohongkaran nei. Sanye doronor sei orohot Bhogoban Sommok Sombuddho, te bidya acharon sompurno sugoto, edokke doronor hoide abar olode sibe. Mui sei Buddhore pujong, ebong jei dhormogan chorcha golle malen ikko manuj tar nijor ontor bidiredi poriskar porichonno onei oi, tar ontorottun, tar monanottun lub, desh, moho totally iye hi hoide singor palo sumutto uguri jai. Sei dhormore oi mui shraddha gorong. Ebong jei bhantegun, jei songhor tarar nojor dristi hoiya uju riju pot, tara sei podei adon. Senokke dhoronor sei shraddha, jigune manjore shraddha bohon guri don, manjor ontorot shraddha jagi don, hodagani, achar acharonani, beboharani dol. Hono ekko manjoloi tara rag rag goj goj no goron, hono ekko manjo sidu tara nijor ohongkaran nei, ohongkar mukto. Nijor ohongkarot purinei puri hono ekko manjore tara jai tai hoda batta bebohar no goron. Ei senokke dhoronor songhore mui pujong. Jigun lab oleyo, iye, tarar hi hoide monan ullojjabot noi, khuti oleyo tarar monot duk noi. Jodi manje sidu jodi sunang jodi pudi udile malen tarar ohongkar no bare, ebong jodi dunnang jodi oleyo tarattun mon mora non, monani tarar monot dukko noi. Jodi tarare jodi hono jone jodi bahini jodi golle malen tara huji non. Tara bahini jodi peleyo, tarare jodi manye bahini golle ohongkari non. Iye ekkor mor bile bolonan, mor bile dobonan, sanye dhoronor non, boronso tarare jodi manye jodi hi hoide ojos golle, dunnam golleyo, bonnam golleyo, tara hena bani no tan, bala sujibe nange no tan, tarattun monot duk noi. Jodi tarar jodi hono ekkan jodi peleyo huji, no peleyo huji. Ei sanye dhoronor songhore, senokke dhoronor bhantegunore olode mui pujonge. Senokke gurinei jokkene hija, ekkena hiju gun gan sunye, ta soribor ontoranot Buddhor proti, dhormor proti, songhor proti ekkena sroddha ekkena utponno olo. Ekka ekka sebar ekka dab olode. Sebar ekka dab olo, sebar dabone ene ene hoide ekkena degei paribe ni hor, to bhantegunore more ekka degei paribe ni hor. Parim hoide obossoi. Tumi jodi permission dile malen, mui hoide bhante dagere idu nimontron guri parim. Sedinne Bhogoban Buddho ei Srabosti Jetobon sidu dhormo sobha, dhormo hoda hoi der. Manuchchune iye Buddho sidu gele malen, Buddho sidu jan prai, egottor ondoi, dhormo hoda sunondoi. Te se dhormo hoda, dhormo desona soler sokkene. Thik sei lokkene ede ei Sulo Subudra sada ugure udinei udi, dole gurinei ei Buddhor udije, dhormo udije, songhor udije bondona guri gurai astobo phul hi hoide Buddhor udije guri tuli di, sinno ijebe. Bile Buddho, Bhogoban Buddho, mui tore bhikkhu songho sumutto tore mui ama ghorot tei to mui tore phang gorongor. Se hoda hone hoi uguredi tuli di. Ebong ki uguredi tuli denar sate sate se phulun naki ekkore Buddho sidu jedokke gurinei mala Buddho iye mane jai para gurinei Buddho sidu lumonde ekkore se phulun. Bekkun manuchchun jokke nahi gelakko dhormo sobha sejone oi, Onath Pindige olode te prottek din jai hiyongot, karon hiyongan te dan gojje do. Hoi ekkani olode ei mondiror committee manuj than de, ei hi hoide sibe loge ekko iye thai dibo, hiyong thaga hon de bo, hiyong thaga hon de, hiyongor malikko mane te ai. Ama sidu hiyongor malik olode ami mone guri de bhantegunore ami iye guri, manage guri, porisalona guri. Te hodokkani hoda batta sunole bekka moja oi. Hintu asole ei Onath Pindige te olode hiyongan dan gojje de tattun ohongkar bab no elo. Te boronso olode ei hiyongan te je dan gojje punnyor ikko sujug manuchchunore guri dede. Teyo nije punno guribo, manjeyo pebak. Edokke doronor ona dorkar oide asole muloto aide. Te hono jone jehetu phang no goron, Onath Pindige te mane iye phang guribo Buddhore. Phang guribo te hoide bhante ar iye hono jone do iye no elo, ejette hille bile mo sidu ama idu mane siyongotte phang gorongor. Te Bhogoban Buddho hoide bile sreshti, mui do hoide iye peyong, phang peyong hor. Bile bhante adon no degong hoide, hodokkon olo boya agonge, ado ekjone do phang gotte no degilung. Mane otto hi hobo, nabile bana Onath Pindig noi, Visakha, hoya jadukku, jidukku nahi senokke doronor iye elak, ei mane hiyong dan guri elak, hiyong thaga elak. Te tara hiyong dan gojjon, tai bole tara dayitto siyen noi. Asole prokrito bhabe jara nahi enokke doronor committee manuj than, jara nahi hiyongore porisalona guriye than, hiyongore porisalona mane olode seba guriye muloto hodaganor oloi. Ami malikana dokke mone guri, hiyongor malik, hiyongor uttoradhikari, hodokkani jagat dega jai de ole bhantegunore control gora doron, bolona dobona umukkun sumukkun ai. Jeni hamakkai mane subide noi. Itte ole ekko bhante te olode mukto purush. Tar hono haro jonor odinot ole tar thebar hono dap dar dari nei. Te olode ekko bhante sonyasi te. Ta haro jonottun tole noi. Te olode tara te mukto pakki dokke guri thebode te uri uri. Tar freedom. Te dai hok committee manuj olode hi dokke dhoronor, sorbojonor bekkunor ekkan daitto, goda adamme parallegunottun milinei mili tar ekkan daitto olode hi de, bhantebore seba pujo guribar lai. Bhantebore te mane suge duge rini sebar lai. Haje senollai hiyonganot jigun nahi hiyong thaga on, jigun nahi malik on homme ai, ortat hiyor malik, seba pujo guribar malik, guri paribar prothom. To haje senollai tara olode bhantegunor suge sugi, bhantegunor duge dugi. To bhantebo suge thebatte, bhantebo duk pele, senor jinissanore niroson guri dibatte olode muloto te. Te ei Onath Pindige te dekke de mane hono jone do phang no goron. Te senollai te phang guribar lai jokke nahi jugoloye, Buddho hotte bile sreshti, mui do phang loyong. Bile ba do bhante no dilung hono jone, honna gojjede phang? Hode sigon Subodhra gojjede hor phang. Bhante, te do hoide 20,000 jojonor obola thai. Baluttur durot thai, te ba tore hene phang gollode? Iyot Bhogoban Buddho hotte, hoide, he hoide sreshti, Subodhra yo hoide gojjede. Ei Bhogoban Buddho hoide se hodagan olode hi? Jara nahi sotpuruj, jara nahi gom manuj, ei gom manuchunore olode ek durottun dega jai. Dei, ek durottun dega jai. Ar jara bojong manuj igune mujungot thele dega no jai. Jehetu Subodhra jibe elo, sulo Subodhra jibe elo, ibe olode ekko srotaponno elo. Srotaponno elo dei. Ajole Onath Pindigo gorot prai srotaponno elakke. Onath Pindigo elo srotaponno. Hintu Subodhra jibe dangor jibo, ibe hintu sokridagami elo. Te ei da jibo sigon do, sulo Subodhra, teyo srotaponno elo. Te ikko arjo srabok ba arjo srabika jigun nahi obak, igune tara olode, odhigomo sroddhar uttoridhikari on. Tara sroddhagan ene sadharon manjor sroddha, aro ikko hi hoide margophol labir sroddhar moddhe akash patal topat. Sadharon osto somapotti lab gurile je ekkan sroddha oi, se sroddhagano birat mohot. Hintu sittun dangor olode margophol labigunor sroddhagan, ektal sroddha, ogar sroddha. To te sei sroddha loi hi hoide Buddhore te ek durottun deger, durottun deger. Subodhra, sen ole te Buddhore phang gorer. Ugune tara mujungot agon. Mujungot agon. Se langdangot agon. Sigun tare ta poreyo no deger. Hintu Buddho jojonor obola thana sotteyo Buddhore deger. Hittei? Haron Buddho olode sotpurusse do. Emen ekkan hoda, ama sidu, eidu tomar Nunjuri se adamot, judi geni manuj theleyo, se geni manujore sinibette judi oleyo tomattun gen lagibo abar. De, emen ekkan jinis. Geni manjore sinde gen lage. Jigunottun nahi genan hom, bagi manuchchunore se soge rini sai. Jai jenokke te sedokke soge rini jai. Mui jittur song mottun genan thebo, mui sittur song mor genan mui explore guri parim, se obola mui no parim. Manje more ajar lak geno sikke dikke dedok, mottun judi gen judi no thale mui se sikkegan loi no parim. Se jinissan mui loi no parim. Haje senollai geni manjore sinibette judi ole malen nijeyo geni obore. Nijottun judi gen no thale malen, onyo jonore mui geni honodin mone no gorim, ei obe ai mone gorim, sunile ole obode, odisi obode, ei sanye dhoronor mone gorim. Jehetu sulo Subodhra teyo nije srotaponno elo, ta haje te arjo jinissunore sini, arjogonore te sini. Ei senollai Buddhore phang gojjede, ek durottun ei Onath Pindigore se hodagan hotte. Jara nahi nijor ei jinghanigen sudu matro tenga, poije, ai unnoti, ei jinissani loi lutput guri thebak. Ebong ki se tengagun hamade jene je tattun iyen bile kusolo kormo, iyen bile okusolo kormo hissu nirnoy no gore. Tar goda jinghanigen te bana ta nijotte te sinde gore. Ta nijor jinghanigen te bana bana tar, tare te unnoto gotto sai, tare te balet gotto sai. Suddo, sudu jaga jobin, ghor bari, tenga poije, ei jinissaniyo olode important dibode. Tar soritrogan, tar beboharan, tar kormogan ebong punyo huttu songjuk kolelo, ei jinissanire gurutto te dido noi. Ei sanye dhoronor manuchchune andarot selo dok no dege tarare. Tarare no dege. Hiya? Haron tar darai hono ekko manuj upokar no onde, upokrito no onde. Are no onole no on, nijor gorbogun pujjonto upokrito no on. Tar po, tar ji, igunore pujjonto te unnoto guri no pare. Hiya? Tar genan simito do. Tar monan simito ekdom hulung gocche sigon. Haje senolai, tar sei noganot, tar sei jatra podor noganot, te sara ta gurbogun, ta mok, ta po, ta ji no soon, ni no bare. Bana ta bakko te, teyo senolai andaro dokke ojai oi. Ebong ki tar sei pottan, podor majara te je hundi jebo te nijere nije abar hobor no pai. Bhogoban Buddhor emen ekkan explanation gojje, jodi hono ekko manuj sanye dhoronor oggenota bhabe jodi solafera jodi gore de, tahole sanye dhoronor manje tara peret, tijjok, osur, naroki, enokke dhoronor hulodoi bisej gurinei jene je jonmo lo poregoi. Ar jara, jarar monan dangor, jarar gyanan dangor obo, gyan thebo jibettun. Ei gyani manujo tar jinghaniganor moddhe te sei jittur song nahi soy sompotti hamibar lai sebo, te ajol sompotti mone guriyede olode punyo hamanagan. Punyo, ektal punyo thubonagan. To je manuchor mon sittor moddhe punyo chetonagan bej guri sumi udibo, se manuchor darai te nije upokrito oi ebong tar darai onek onek jone upokrito on. Ei sanye dhoronor manuj olode borobo dakke mon muro dok ek durottun dege, sigunore ek durottun sin pai, onek hittedi nangani sidi poregoi. Ei Bhogoban Buddho se hodan hoyede. Onathpindigore de. Te sot jidukkun nahi manuj elak, jara er agedi tarar acharonani bana bana ta nijor side tegotto, tar mokko side tegotto, ta pobo side tegotto, sigunor monani ekkena dangor ojegoi. O, ebarot mor adamme paralle belayo side gora poribo, song somajjer bela side gora poribo, jara jara mo hure aje agon, igunotteyo goman side gora poribo. Mui nije gom pode adim, tarayo jahate gom pode adon, ei side gora poribo. Sanye dhoronor sinte sumi jeyegoi se manuchunor monanit, ebong ke acharonanire dol guri pajjonnoi. To hi oye ghotona? Tar helliganot jokke nahi Buddho phang loye Subodhra, huri hajar sojon durot, balotto durot. To ei Deboraj Indro nahi debeda hoi ekko pade nei pade, rot tot jugol guri nei guri, Buddho Promukh Bhikkhu Songhore direct sidu nejeye, Subodhra, Sulo Subodhra jidu tai, se adamanot nejeye. Ei sidu neje nei nejei, ei sidu tarare, ei, hi hoide, songho dan, tongho dan guri guri Bhogoban Buddho dhormo da hoi di. Ene ene ullikhito agede olode, ta sur, tar sorir, tar nek hoya adamme paralle onek jonor dhormo sokko pudi uttegoi. Dhormo sokko pudi udi nei udi ene ene sei Sulo Subodhrare upokrito guribattei ette somot Bhogoban Buddho Orohot Onuruddho bhantere sot pele ecche, tui idu thak. Hittei? Na bile tara palebak tore, tui iyot thak bujo, tore tara palebak se, tore tara dole guri sebak, sette noi. Sulo Subodhra punyo pebatte. Ebong sei loge siyot jidukkun nahi manuj jon agon, igunor bekkunor punyo ekko orjon guribar ekko sujog obatte. Hiyongot onekkani hiyong age, sere sere ek dagi hiyong hali, bhante nei. Odekkani hiyongot olode bhante agon. Manuchchune ami hodojone mondirot hittei bhante ragiye hobor no pei. Ami mone gorode, o, ah, mora mitto ole pebatte oi. Mongol Sutro sunibe, iye, mane Mongol Sutro sunile mane pebatte. Ami Mongol Sutro hokke suni? Mongol Sutro sunide olode mane bile bojong sobon dekke, bile honokkan oye sokke. Hintu asole aburit jaburit Mongol Sutro sunona dorkar oi, aburit jaburit punyo hormo gorona dorkar oi de, nijore nije change guribatte, nijor iyeboai, gotibo nije bodolebatte. Nijore nije sot pode, nijore nije su pode, iye hoide solafera guribatte olode punyo hormo. Te senotte olode asole hiyonganit bhante raga jai de. Hiya? Mui gom pottan adi pattung, mui punyo hormo guri pattung, mui dhormo desona suni pattung, dhormo pode mui solafera guri pattung. Ei sekkene je manuchchune nahi senokke dhoronor solafera goron, ei sigunor olode bej guri upokrito oi. Haje senotte jak, ecche mui tomare ei hodabattani je holung, ei hodabattani honagan olode muloto olode jehetu jibe nahi tomar ei gedi kalogoto oi jeyegoi. Ta jinghani jenokke dhoronor manjore upokari guribatte, upokarotte te jebabe guri lage jeyegoi, amiyo hono senokke dhoronor hono ekkan guri parini. Amar ei jinghaniuno darayo jahate manje jahate upokar on. Ekkan nole ekkan jahate sikke, gom sikke pan, bojong sikke noi, gom sikke jahate pan. Jahate moro ekkana iye oi para. Esanye dhoronor podot solafera guri pari para. Buccho ni hodagani? Haje senollai jak, onyo ekkan ar hodabatta no hone no hoi. Mui ar bej lamba sur hodabatta no hone no hoi. Ei, hi hoide, sroddheyo Somodalongkar Mahathero Bhante somotto tubo iye Onuttor Punnokhetro Bhikkhu Songho sidu bondona guri nei guri, ecche tumi jidukkun nahi tubo yogi, toma sidu mor jonmo jonmantoro tubiye danomoy, silomoy, bhabanamoy punyo rasi bitoron guri nei guri, hi hoide mor badi hodagan iyot duje dilung.